Kito ni begawe masang-masang lighting cak ini. Kapan lah nak kayonyo? Itulah jago tu. Sesep dikit keno setrum. Kalau seandainyo, e, Seandainyo bila kata, bila mana itu? Nah, seandainyo, e. Seandainyo ini baru. Seandainyo. Kito nemu duit 1 M, e. Wow. Banyak. Banyak kan 1 M tu? Oh, pikir kelak 1 M. 1 M. Berdua kita nemu. Berdua. Kita bagi. Bagi. Kau 500, aku 500. Jadi? Nah, kalau kau, nak kau beli kapo 500 itu? 500 men aku kepengen, aku nak beli sapi banyak-banyak. Oh, ternak ke? Kalau aku leh, aku nak beli kebon. Nah, kagek kebon aku itu dekat ternak sapi kau. Oh, bagus. Jadi kalau dio nak makan langsung ke kebon kau bae sih tu lah. Jangan cak itu. Ngapo? Kalau sapi kau masuk ke kebon aku, kupotong-potong sapi kau. Oi, Ces, kau makan kawan dewek namonyo, mati sapi aku nak kau sembelih. Yo rugi aku kalau kebon aku dimakan sapi kau. Hah? Kebon aku dimakan sapi je lah. Oi, mak mano nak makan? Aku ngebat sapi kau tu. Mak mano nak ngebatnyo, aku sapi sebanyak dak itu. Aja ni, dak tahu aku cak mano. Pokoknyo kau kebat sapi kau itu, jangan masuk kebon aku. Alah, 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 alah. Singgo katonyo aku pokoknyo ndak nak kebat, biarlah dia nak makan, makan punyo kau. Dak pacak cak itu kau. Oh. Rugi aku. Ah, kau ini. Kau ini. Hei, ada apa ini? Hei, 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 stop, stop. Hei, aduh, 17 Agustus masih lama. Ayo, hei, mundur. Acaranya belum mulai kamu sudah ribut. Duduk, duduk. Ada masalah apa? Hah? Ini no, Pak RT. Iya. Aku ni punyo sapi. Ah, terus? Ah. Terus? Sapi aku ni kapan nak makan, dak dinyo masuk kebon dio. Mano nak makan sapi aku? Aku punyo kebon, Pak RT. Oh, cocok. Kamu punya sapi? Iya. Banyak? Banyak. Oh, aku mau ada hajatan. Ah. Mau cari sapi. Bisa nanti lihat-lihat ya? Bisa, banyak. Ah, terus, kamu? Kebon, Pak RT, kebon sayur banyak. Oh, kebun sayur? Iya. Cocok untuk hajatan. Saya juga lihat nanti. Terus masalahnya apa ini? Hah? Itulah tadi, Pak RT. Ah. Sapi dio masuk kebon aku, Pak RT. Terus? Ada sapi aku nak makan ke kebon, dak dinyo makan. Ya kan rugi aku kalau sapi makan kebon aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapo? Nyari sinyal. Oh. Oh, iya. Udah ketemu ya? Belum? Belum, Pak. Oh, nanti lapor saya ya. Ini ngapo? Ini ngapo? Ini ribut. Ini punya sapi, ini punya kebun. Punya sapi. Heeh. Banyak sapi kau? Banyak. Dak muat lagi kandang itu, punyo meludak pokoknyo. Kau taruh di mano sapi kau? Di dekat kebun dio ini. Sekarang di mano sapi kau? Sekarang lagi makan di kebun dio. Hah? Itu mangkonyo, sapi dio masuk kebon aku. Kebunnya mana? Kebun kau di mano kau taruh? Cak ini nah, tadi tu kami tu beduo ini ni lagi capek begawe ni. Ngayal. Kalu nemu duit 1 M, nak diapoke? Nah. Aku nak beli kebon, dio nak beli sapi. Beli sapi. Oh. Oh, berarti belum ado barangnyo. Belum ada. Balik, balik, kamu balik, balik, balik. Oh, iya. Balik. Belum ada. Balik. Ah, kacau ini. Ternyata saya bangga sekali, masyarakat saya hobi ngayal seperti saya.